Păng jêng nâm bu lơp nglaih, jêh ri ao păng nglang nâm bu pler. Phung gak njrăng păng râm nsâr săk jăn jêng nâm bu khĭt. Ƀiălah tông păr ueh lah ma phung bu ur nây: Lơi khân ay klach ôh, yorlah gâp gĭt khân ay joi Brah Yêsu, nơm hŏ bu pâng ta si tâm rkăng. Jêh ri hăn gơnh lah ma phung oh mon păng, gĭt ma păng hŏ dâk rêh jêh. Jêh ri păng hăn lor ma khân may tâm n'gor Galilê ta nây. Khân may mra saơ păng, pô ri gâp mbơh ma khân may. Khân păng hăn ro tă bơh môch, dôl khân păng geh nau klach, lơ hŏ geh nau răm. Jêh ri khân păng nchuăt tât mbơh nau mhe mhan nây ma phung oh mon păng. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ôi aơ jêng ôi nar pơh, ôi kloh ueh, ôi tâm rnê, ôi mŏt ton ma Brah Ndu. Yorlah nau yô̆ Kôranh Brah dŭt têh, rŏng Kôranh Brah Yêsu Krist njuăl ta neh ntu khât ntrok ma mpôl phung kon. Jêh ri tât pe nar Kôranh Brah Yêsu Krist dâk rêh dơm. Nar mpôl phung kon tâm gop ndrel tâm nau yơk mbah ôi nar pơh lơ 5 khay 4, nta gĭt đŏng nar Kôranh Brah Yêsu Krist khât lŏ dâk rêh. Ma khlay ngăn ngên ăn nau chroh mpôl phung kon geh nau kâp gân ngăn mâu jêng nau chroh dơm dam. Yorlah nơm hên chroh hŏ rêh jêh. Nơm hên chroh, hên chroh hŏ dơi jêh đah neh ntu. Yor ri ăn lĕ mpôl phung kon nau chroh nây geh nau kâp gân khlay ngăn ngên ta năp Brah Ndu Mbơ̆. Lah ueh ma Kôranh Yêsu Krist, ta ma ngăn tâm Brah Huêng Ueh. Yơk mbah ôi aơ. Gŭ ndrel program hên hŏ dơm biăp jêh. Bêng lĕ mpôl phung kon ma huêng Brah May, geh ma ăp nơm hên yơk mbah ma Kôranh Brah ma nau maak. Măt lĕ nau jêh kăn sua khât rah lĕ rgênh tâm nglay săk, geh ma hên hăn văch êp ma Kôranh Brah yơk ma Mbơ̆ Brah Ndu ôi aơ, ma nau maak ngơi săk jăn jêh ri nau mĭn geh nuih n'hâm, yơk mbah ma Kôranh Brah ma nau maak răm. Kăp kơl lĕ rngôch bâr mprơ, kon se druh ndăm lĕ rngôch hên jêng bu ranh u che ŭch nhhơr tâm nây lah ueh ma Kôranh Brah. Kăp kơl ăn đŏng ơ Kôranh Brah, ndăm lah program, tŭ kơt ti mbik păng huêng Brah May. Kăp kơl đŏng kon pă nau mhe ngơi, rah ueh tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch, geh ma ngih Brah phung chroh jêng play văch ma têh đah nau mhe ngơi, geh ma geh nau kâp gân ngăn. Gŭ ndrel lĕ rngôch, phung goh đơn aơ ơ Kôranh Brah. May mŏk hên dŏng lĕ ăn geh ôh, kăp kơl ntơm bơh mông hên mŭt tât lôch, ăn đăp mpăn tâm ti Kôranh Brah. Nâng ai mâu đei ôh, oh nô phung chroh ngih Brah May, hôm e gŭ pơti, bah gŭ tâm năp văt rnha, mâu geh măt yơk mbah ôi aơ, dăn Kôranh Brah gŭ rlay, ntrŭt ntrôl khân păng, ăn păng geh măt yơk mbah ma Brah Ndu, geh ma tâm gop ndrel. Ôi aơ jêng ôi nar pơh, lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu, nhhơr program ƀon nơh tâm ti Mbơ̆, jêh lĕ nâm moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh.